Ahso. Ieremen. Pwihno, aramas men. Emenemen, ehu pwihn, emenemen aramas. En ketido pwopwoud. Wasa kis me ngehi kaunopada pahn kasare sewese sasi rahn wet me kokohdo me rahn wiahla kasarawih pwopwoud. En sang nan Piter keieu, irelaud 3, iretikitik 1 de 7 kilakisu. Wadek sasi. Pwe pil duwehte kumwail lih pwopwoud, kumwail peikiong amwail pwoud. Ekei irail sohte pwoson mahsen en Koht, re en alehkihla pwoson amwail mour en wiewia mwahu. Kumwail sohte anahne kapahrengkihong irail. Ahpw re pahn pein kilang amwail mour mwakelekel oh duwen amwail wauneki Koht. Kumwail dehr kin doadoahngki kapwat en paliwar, pwe en kalinganahla pein kumwail. Duwehte wiepen ingin en pitenmoang, de mwaramwar elin takai kesempwal oh kisin kohl mehn piht, de likou kan me kumwail kin likou. Ahpw amwail lingan en mihmi loalomwail ni mour mwakelekel en nan kapehdamwail. Iei lingan poatopoat ong me kin kadek oh meleilei. Mepwukat me kesempwal mehlel mwohn silangin Koht. Pwe ih duwen lih sarawien kawa ko me kin koapworopworki Koht. Re kin kalinganahla pein irail pwehki ar kin uhpaiong ar wereng kan. Ih duwen Sara me peikiong Eipraam oh kin ekerki ih kaun. Eri kumwail wialahr nah seri, ma kumwail pahn mour mwahu oh sohte masak mehkot. Kumwail ohl pwopwoud kan, pil duwehte ni amwail pahn kin werengiong amwail pwoud kan, kumwail uhdahn pahn kin pohnese me iei irail me luwet. Oh kumwail uhdahn pahn wauneki irail, pwe irail pil pahn ale kapai en mour sang rehn Koht, duwehte kumwail pahn kin wia met, en dehr mie mehkot me pahn kerempwa amwail kapakap. Kamehlele pwe iei inenen koaros, inenen peipeiohng sas. Dahme kesempwal nah ireiu, wa sale pwe sas duwen lih men, e kapwaiada. Mehkot me ngehi men kapasier, pahn kamehlele, mehlel kis, e kapwaiada sasi pil. Ong lih, sasi en kamehlele pwe lih men me uhdahn pehlail nan eh doadoahk. Sasi kamehlele pwe peneinei en uhdahn nsenamwahu, peneinei uhdahn